Stand still! Stand still! Left and right! Stand still! Stand still! The right! Stand still! The rear rank! Number one, number two and NCO. Slope arms! Quick march! March! Castle guard! Halt! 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 Up! Castle guard. In close order. Right dress! Stand still the front rank! Edinburgh Castle guard! Eyes front! Castle guard. Slope! Castle guard. Slope!